Welcome to The Leading Site News. Kardom, aphrangsi The Leading Site News kelang akorte ingjirdon aphan tame neli nanglitum aphan kardom pipajirlo. Lasi non pini Matijong niphai ingkoi ra sirkep, 2023 aningkan juji dokdok apor, non neli isi ladak adon ahem si do, ladak ke Rongphar hem pusi pu, alangli men ke Kensing Rongphar. Lapen alanglitum kedo arong ke ladak Koilamati havar Rongdo Ingti arong along, alanglitum ladak si kedo, lapen non amat alanglitum bangso ahem arit arong kedo kedam a-condition, ilitum langdamlo pu anda kaprek kaprek atum pen kacheprek do, lasi labangso alam aphuthak di alanglitum pen kopuson si lapuson akesung kachetong nangkok ma, lapen komantu, lapen koson pen ma, lahai hui ethe thini alanglitum pen karju ponji aphan, lapen jasemet Karbi Anglong along, akhei adat kedo atum, keplang muchot atum, kethek kere atum, alanglitum pen labangso news kelang pen pine kanghon kengin so ning do si latum aphan pine rapji mene pu akemang pensi nelitum homrilo, lapen jasemet pini ladak Epiphany amondoli, Catholic amondoli animarli atum an alangtum chingrumsi, alangtum aning do-an pen chirung cherek lapen alangtum pen lahai pangrumsi labangso ahemtun aphan kepanong nangpipajir. Laso ajai mek ta alangtum kedeng pon do, lasi halahei hui alangtum kosonsi keklem pon ma, lapen komatsi alangtum hangson aning kepirung pen kerap ponji ning kehang ma, lahai alam aphuthak ta alangtum pen neli chingki than ponpo, lasi non aphrangsi ladak ahem hemphu pen Rongphar sangho pen chingki ponsinang. To lahenlo, lasi non neli ingno alangli dolo, lasi labangso Rongphar sangho pen neli ethe thini kechingki alam an nanglitum nanglangdunji aphan, lapen kechingki alamthe an nangkarjun pameji aphansi neli nangtum kadokave aphan ta choningrilo. Lasi aphrangsi The Leading Site kelang bitung atum pen nangliphan kardom pipajirlo Rongphar sangho. Lasi aphrangsi nanglimen, lapen ladak nanglitum ahemtun bang ko-an do ma, nangli chethanji ma? Bang pho lo. Kedo ke non hala neli cho ke pine Omphung Tipi. Ako hala sarpi bang ke Kajol Tipi. Pen sena pen sejili. Nang velu bang pho velu. Nangli osomar aphai kadokave bang ko-an do? Aphai ke hala chor do ta mang ke dolo he. Hala bang ke sela Rongphar pi. Hala kachor do tanglo. Non achor kave bang ko-an dolang? Ke bahani velu. Sapinso masor so. Alu sungsi. Alu sungsi. Pinso sugavi. Nang velu. Pulotangte nangtum aphrang ke ladak alongle nangtum kedo ni, lasi labangso dak nangdode aphrang, dak alongri nangdode aphrang, konatsi nangtum kedo, halabangso adim thanji ma aphrang? Nang ke thana sil sa. Aphrang ke dak le kedo ke kali kedo. Kali. Oklangchar. Oklangchar. Oklangchar pen mentu ningkan si dak na chete. Nai, tengni rang rang lu, teng ningkan di ule he. Ningkan kekwe sisi pu. Nangge. Pulotangte nanglitum aphan ke-ongdung atum kachini bang nanglitum along hem keso kun e lapuson akaprek prek jek ma bimar do pu, lasi labangso aphuthak pipi ake kesung akatora kachetong do, pipi akeso do nanglitum abang? Keso he. Sarpi ke la, aphrang ke la. Amek ave pu le he. Amek ave la, langlo anke lang. Ekhei alam lo mati. Ekhei ave alam lo anke lang. Lang hoi pe ja le he. Ama khorota kom lang, lang thiri det le he. Mane mang ke dak kachingkoi pine pine. Ama hala cha cement yok he. Tongklot tang. Ama grebup le he. Nelitum ta thedun longle la osomar mang thedun long pu bon. Ke hanu ave neli ta long klem mati. Ama han sam theklonglo, dam mati wal, anke chon akeng no he, kanglun lo. Ama lapen ma thu nu det le. Pinyan ni sita. Thu nu det le. Chisilu. Chik. Ningkan si do kalu. La pining la. Nan ningkan mi pen ke he. La pale te ningkan si kedo pu. La alu. Kem than da ko-an ni keduk lo mati. Kes duk lo anke lang. Hala ke lang man da ji. Nanglitum ta theklong lo mati. Hala ahem arit pen ta. Amek ave, anu ave. Lang thiri det lo mati, hala osomar pu bik ra. Pu lang thek pu mati. Bumhan chicha gara melu. La melu. Pulote la nangli he, pulote la nangli hem asor ta pine amek kachecharche anu lason karjulong lason do ma? Ya he, ihin ke avedet mati, ihin pu checharim pamelo, aga anu ta memen chingki ke penan ajilong li. Ala mala an pen mak kahale kisung nangwi. Pulotangte non ketheklong ateng ladak Dhoniram Ingti arong, Dhoniram Ingti arong Koilamati havar along kedo jasemet alanglitum Kensing Rongphar ahemtun along kaboche, alanglitum along jinso meme anpin angkung si dolo, jasemet abang ke alanglitum asarpi hem isi pen sarpi ru abang seta amek ave chot kali, alangli amek ave ajoine hong nang abar kachingkoi pen ajok akeng ta kachinglok hisap nong kethur ne pinlo. Lasi ahi aphe kadokave pen si alangli dolut ason non abang ke, lasi adim kelutdamji aphan anta angnim anghong tanpik lan jinso meme angkang lapen kelana nangji atum sitame alanglitum abang non abang ke, hala kelana nangji abang atum ta amek ave, anu kangthong lapen atum ason ason abimar, prekjak prekjak abimar kedo pen ajok hala keso aphan kelanaji kali, amethang aphan anta karjap bor-i lapu-an angkung si kedo. Lasi Karbi Anglong along kedo kethe keding atum, manpeng kedo atum lapen jasemet tangka maha kedo atum lapen dhorom akam along keklem atum aning keme karjang chepaklang pen atum aphan kerap ponji aphan si neli labangso channel through pen sitame nangtum aphan choningri ponlo. Lasi alanglitum pen kachingki ponlong ateng pulotangte lapu-an akisung angbong si kedolo, lapen nanglitum kedo kethak ahem along ta jinso meme. Lasi to pulotangte non abang ke nanglitum lapu-an akisung angbong si kedolo. Pulotangte nanglitum aphan komane komane arleng kethe atum mane komane aning keme pen lapuson atum aphan poisa pen danglok, sang pen danglok, han pen danglok lapen akaprek kaprek lapu nangkerap nangkepajir nanglitum aphan dolo ma? Do. La ni he. Aphrang la vang he la, da la sema sa he. Teron pe he, la vanglo. Ala Bikrom Teron di. La vanglo. Anke Sandhya school sema apen cho he. Vanlo, han vanlo, sang vanlo, poisa vanlo. Lahelo. Pulotangte la akehai Karbi Anglong Live along kam keklem ponbom nongnam chesam klong Bikrom Teron, alangli pen akaprek ta lapuson atum aphan kerap dolang ma? La velo. La vela. Lapen akaprek nanglitum aphan nangkerap pon abang avelang. Pulotangte nangli Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen danglok, ilitum local MLA lapen MAC pen danglok, Pobitro Rongpi akehai atum do, lasi alanglitum aphan nangli kopi akerap chehang ingtung? Chehang ingtung, neli ke la sarpi aphan lang thek ma pu jal he, amek sa ba lang thek ma pu. Kola neli ta la keng amek sa do. Son dawai son hi pen medeji aphan nangrap thek ma pu. Keso binong ke kopilo nangli keng along? Keso binong la aphrang la ri pambomlo he. Gena. Ithi cho ke, ithi cho ateng nu. Ithi cho ateng nu. Amat labang ke kom cholo ke nang ke black bimar unloklo. Amat la muja vi pete he. Dong uni. Kopi abimar lo, nang abimar ma? Nang abimar ke la areng amek. Tum mang he. Areng ik tum amek he. Sonlo. Son plang del. To lasi non neli kedo mo pen Kensing Rongphar hem along si dolo. Lasi non jasemet la neli nung karjap atum an abang ke Koilamati Catholic amondoli, jasemet ke Epiphany amondoli animarli atum. Alanglitum labangso ahemtun aphan theklonglo, alanglitum keduk kesung pen danglok, choklem thekthe, chodam thekthe, lapen kechuri kecho-ar anan ta kesung do, jasemet ke alanglitum amek ave, anu kangthong lapen akeng along si-i keso, lason akeso, prekjam prekjam akeso kedo pen ajok. Lasi labangso jinso meme ahemtun alanglitum humri humpat vangsi, lasi alanglitum kopi athe si kevang ma lapen kopi akerap si kepajir tekangji ma, alanglitum pen neli alanglitum aphan arju ponpo, labangso abirta nanglitum nanglang dun ik tha. Lasi non aphrangsi Dali Dingsait kelang abitung atum menmen pen kardom pilo, lasi nanglitum labangso ahemtun along nangkahumri nangkok athe kopilo than pon ikji ma? Chorolo nelitum aphan apor lapuson avarsai nelitum kachingki kachethanji along, kerap kapijirji along, nangli sitame nelitum aphan nangchetong dunsi, nelitum lam kaningje apor kelong apot chorolo aphrangsi. Ahoklo nelitum Christ kacheklang amondoli animarli atum pen aningkanvang sitame lapusonsi ningkan esek pen edon ahem nelitum lason kerap kapijir pon lapuson kachepethik do. Lasi laso along kedamtang aningkan sitame nelitum pepleng longlo, lasi penang aningkan aphan sitame nelitum ladak kachinghon a-ik ahem alanglitum keso arje dingklui lapen ke keso setame phere meme akeso, lapuson akesung kepho ahemtun nelitum do-an, nelitum amondoli animarli atum pen nanghumrisi, ong-edet ahormu pusitame nelitum ning do-an pen adontin pen methang ahem along kopisi nelitum kedo ma, laso ahormu nelitum chevan kraisi nelitum ladak sang pen chenglok, lapen sabun, jangthu, lapen kecho ason, lapen ke mondoli pen setame nelitum kachi-um ape setame nelitum nampisi ladak aphan panonglo. Lasi la ong-edet ahormu setame nelitum Arnam aphan chematha pensi nelitum alangtum kesungdet ahemtun aphan nelitum pini nanghumrilo. Pulo tangte la nanglitum kevanpi ason an ke methang methang personal jongjong ahem pen tong kachirung ma, ma tangte nanglitum kopine tangka maha kachirung pensi kenam pen tong labangso kevan? La kachi-um ape abang mate ladak nimarli a-fund pensi nelitum budget si labang ke nelitum namlo. Lapen la akaprek hem pen kachevan ason ke la sang han lapen ke prekjam la sabun jangthu lahai an abang ke methang methang ahem ning do-an pen dan kachipi, lapuson pensi nelitum hem pensi chevanlo labang ke. Lasi alanglitum aphan ilitum arjulonglo, alanglitum ahem along amethang kelongtang ahormu choche junje seli si alanglitum ta pangrum thusi labangso ahemtun aphan kerapji aphan vanglo. Lasi non nanglitum lapuson thakthak aphrang ta klembomlo ma, ma tangte nanglitum labangso mondoli mate nanglitum nimarli department pen pining tong keklem chenglang? Nelitum kedamtang ningkan hini aphrang pen nelitum klemponlo laso akam abang ke. Pulo tangte nanglitum kevangjilang aningkan ta lapuson klembom bomjilang ma, lapen akaprek kaprek akesung katora along ta nanglitum karapdunji aphan kachesik do ma? Ahoklo, nelitum lapu-an lapu-an nelitum kacherapdamji aphan ke ning hanglo setame nelitum un-an pen ke ningkan esek pen la mondoli isi alam abang kali, la kaprek, la Koilamati angkang kaprek a-denomination aphan pupelo, lapen ke Catholic methang chipupepin pensi nelitum ningkan esek pen edon ahemtun aphan ke nelitum kerapji aphan lake kachiperaitang pensi pini ta nelitum pichunlonglo. Lasi non alanglitum pen kadokave alam arjuponlonglo, alanglitum aningkanvang seta lapuson thakthaksi cheperai ponbom ningkan isi pen iphong keduk dat ahemtun aphan ladak dhorom chipupe khei chipupe bonta Koilamati arlok angkang angbong akeduk muchot, akesung muchot, kopine kepho katora prekjam angbong latum kaiketa kerapdunji aphan kachesik do pulo. Lasi alanglitum aphan kurvangthu pajirdunlo, la-an sose lapuson kerap ponbom thekji aphan nelitum labangso a-news channel abitung pen tame hirjume pajirdunlo. Lasi pini aphan abirta ke la-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.